أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Жакъа нилъеца бицине буго аварагасул, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, кӀиявго ясалда цӀар тӀамиялъул къиса-хабар, цохӀо рокъор жал ригьнада рукӀарал, ва гьеб къисаялъул жакъа заманалъ нилъее ругел дарсалги. Аварагасул, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, рукӀанаха ункъго яс, тартибалда бищун кӀудияй Зайнаб йикӀана, цинги хадуй Рукъайят, хадуй Умму Кулсум ва ахирисей ФатӀимат, киназасанго Аллагь разилъаги. Гьанже дой бищун кӀудияй Зайнабидаса хадусей Рукъайятги Умму Кулсумги аварагас, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, жал лъадилъун кьун рукӀана жиндир имгӀал, жиндир инсул вац Абу Лагьабил кӀиявго васасе, ай аварагасе гъол кколаан кӀиявго вацгӀалзаби. Абу Лагьабил ГӀутбатги ГӀутайбатги абулев кӀиявго васасе кьун йикӀана аварагас, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, кӀиявго яс. Цинги гъол жеги гьаб заман букӀана, исламги бачӀун, исламалъ бусурбабаздаги бусурбаби гурезда гьоркьобги ригьин жеги хӀарам гьабичӀеб заман. Ай бусурбабазе бусурбаби гурел рачиниги бегьулеб букӀана, гьединго цинги бусурбаби гурезе лъудбилъун кьезеги жеги хӀарам гьабичӀеб заман букӀана гьаб. Гьанже хадуб аварагасухъе, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, авараглъиги бачӀун жиндир рисалат, жиндир дин, жиндихъе щвараб дин халкъалъухъе щвезабизе аварагас, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, байбихьараб заман нилъеда лъалаха. Аварагасде, гӀалайхиссалату вассалам, дандечӀаразул, бищунго дандечӀаразул цояв вукӀана Абу Лагьаб ва эсул лъади Умму Жамил, Арва бинту ХӀарб абулей гъосул лъадигиха. Авараглъи кьун ункъабилеб соналъ гъол Абу Лагьабицаги гъосул лъадиялъги аварагасе гьабураб кутакаб зараллъиялъ Къуръаналъул суратгицин рещтӀана, суратул Масад. Гьеб ккола нилъеда лъалеб машгьураб сурат: «АгӀузу биллагьи минаш шайтӀанир ражим. Таббат яда Аби Лагьаб ва табба, ма агъна гӀангьу малугьу ва ма касаб». Абу Лагьабил кӀиябго кверги бакъвайги гьалаглъайги, цинги живгоги гьалаглъайги, яги гьев живго гьалаглъана гьедин дугӀа бураб мехалъ. Эсул боцӀиялъги, эсул лъимал рукӀиналъги эсие щибниги кумекги гьабичӀо. «Саясла наран зата лагьаб», Къиямасеб къоялъ эв жужахӀалъул цӀадавеги рехизе вуго жив вухӀизе, вежизе. «Ва мраатугьу хӀаммалатал хӀатӀаб», эсул чӀужуги йикӀана жинца цӀул баччулей, ай заз, хъарахъ баччулеб букӀун буго гъолъ авараг, саллаллаху гӀалайхи вассалам, хьвадулеб нухда рехизе, гъосие зарал гьабизе. «Фи жидигьа хӀаблум мин масадги» абулеб буго Аллагьас. Ва Къиямасеб къоялъ элъул габуниги базе буго жужахӀалъул рахас, жужахӀалъул яги мегӀер цӀадул, гъолъие гӀакъуба-гӀазаб гьабунин абун. Гьанже гьеле гьеб Къуръаналъа сурат рещтӀун хадусала, Абу Лагьаб вачӀунев вуго кӀиявго васасухъе ва абулеб буго: «Раси мин руусикума хӀарамун», гьаб дир бетӀер нуж кӀиясулго бетӀерасе хӀарамаб буго. Ай дун нужуда аскӀов къазе гьечӀо, дун нужухъ тӀаде тӀокӀалъ хьвадизе гьечӀо. Нужеца: «Ин лам тутӀалликъа бинтай МухӀаммадин», МухӀаммадил кӀиявго ясалда цӀар тӀамичӀонила абун. Гьанже гъодинго тӀалаб гьабуна гъосул чӀужуялъги, палхӀасил кӀиявго васас аварагасул, саллаллаху гӀалайхи вассалам, кӀиявго ясалда цӀар тӀамана. Гьанже гьеб цӀар тӀамиялъул цоязул къиса бицун тела нилъеца заман халалъичӀого букӀине. Гьав ГӀутайбат абулев жинца Умму Кулсум ячун вукӀарав, гьав жиндир даран-базаралъ Шамалде къватӀив вахъунев чи вачӀунев вуго аварагасухъе, саллаллаху гӀалайхи вассалам, ва аварагасда абулеб буго: «МухӀаммад», дидаха асие авараг гурелъулха гьав. «Кафарту бидиника ва фаракъту бнатака», дица дун дур диналде капурлъана, дица дур дин ритӀухъ гьабуларо, дица дур ясалда цӀарги тӀамана. Ва жеги хадуб хъвалеб буго, гъосие лъикӀ тӀаде ахӀдезеги ахӀданила гъов. ХӀатта жеги, ثم سطا عليه فشق قميص النبي صلى الله عليه وسلم, гъосда тӀад речӀчӀанила гьав. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гъосул гурдеги бихъанила. Гьанже гъодин гъос гьабураб мехалъ, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Аллагьумма саллит гӀалайгьи калбан мин килабик». Я Аллагь, БетӀергьан, дуца дурго гьабзазул гьой тӀаме асде тӀадейила абун. Ана гъов къватӀиве ГӀутайбат, къватӀив вахъана сапаралъ Шамалде. Гьадин Шамалъул Заркъа абулеб бакӀалде щвараб заманалъ, къаси кинабго къапила, цадахъ букӀараб къапила кьижизе регидал, асда кьижизе кӀолеб гьечӀо. Асда ракӀалда буго доб жиндие аварагас МухӀаммадица гьабураб дугӀа: «Дуца, БетӀергьан, асда тӀаде тӀаме дурго гьабзазул цо гьойилан», – абун. ХӀинкъун асда кьижизе кӀолеб гьечӀо. Гьанже гьеб мехалъ асда заманалдасан бихьулеб буго рикӀкӀадасан тӀаде бачӀунеб гъалбацӀ. Гьаб риваят лъабго батӀияб буго, гьаб бицараб версия, гьаб хабаралъул лъабго батӀияб буго, цо бицун тела. БачӀунго гъалбацӀалъ байбихьанила щинасда аскӀобе ун, тӀаса галабиги тӀамун, щинасдаса махӀ сунтӀизе. Ай пикру гьабураб мехалъ, махӀги сунтӀунго гъалбацӀалъ балагьулев вукӀине кколев вугоха гьав. МахӀ сунтӀун живго тун, махӀ сунтӀун живго тун асда аскӀобе щвараб заманалъ, гъалбацӀалъ асул жиндир гъоб кӀудияб хъатги кьабун, гьумер бица белъанила. Гьанже гъумехалъ гьав ахӀдолев вуго къаталани, дун гьаб гъалбацӀалъ чӀванин абун, ахӀдолев вуго гъов, ва заман балелде холевги вуго. Гьанже хадуб гьаб къисаялда жаниб, нилъеца гьаб къиса щай бицараб, щиб жакъа къоялъ нилъее гьанжани дарс бугеб? Абу Лагьабица жиндир кӀиявго васалда, цинги васасда цӀар тӀамизабуна жиндир нафсиял мурадазе гӀоло. Рос-лъадиялда гьоркьор щибниги дандеккунгутӀиги букӀинчӀо. Жеги-жоги, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, кӀиего яс йукӀана цоги-цогидалги гӀолохъабаз ячине анищ гьабурал ясал. Щайгурелъул МухӀаммад жеги авараглъи кьелалдего гъосул ритӀухълъиги, гъосул аманатги, гъосул гӀамал-тӀабигӀатги киназдаго халкъалда лъалеб машгьураб жо букӀана гъосул гӀамал-тӀабигӀаталъул берцинлъи. Гъосул ясал рукӀана цоги-цоги гӀолохъабазги рачине анищ гьабурал ясал. Гьанже гъудин бугонаниги гьас, жинца МухӀаммадие квеш букӀине, МухӀаммадие бецӀизе, гъосе цӀикӀкӀун зарал щвезе гӀололъун, тӀамана кӀиявго вас, кӀиявго ясалда цӀар тӀамизе. Гьанже абакӀа жаниб бугеб нилъее дарс. Жакъад нилъер заманалъги камулел гьечӀо, рукӀунел руго, ясалъулги васасулги эбел-эмен жодуца ригьнал гьарулел, вас яс данде гьарулел нафсиял мурадазе гӀоло. Гъоба нахъа бечелъи букӀиналъ, гъора нахъа гъол ясалъул васас ватаниги эбел-эмен хъулухъалда ругел рукӀиналъ, яги цогидал нафсиял мурадазе гӀоло. Гьедингоцин камулел гьечӀо жакъад нилъер заманалъги гьелго нафсиял мурадазе гӀоло ригьнал риххизарулел чагӀиги. Нилъ цо гӀумруялде нахъехун балагьанани, дидаги лъала, нужедаги лъалеб батизе бегьула, дида ракӀалда буго, дида лъала виборал сабаблъун барщарал рос-лъади. Дида лъала ракӀалда буго виборал сабаблъун цинги росас жиндир вакьад хӀинкъизавурав ясалда цӀар тӀамила абун. Щай, вакьадасул вакьад гъойбарал заманалъ цояб рахъалда вукӀиналъ. Гьединго жакъад нилъер заманалъ, цинги гьале гьаб уже гьаб диналъул рикьалаби ккараб мехалъги рагӀулел руго цо гьелда релълъарал харбал. Инсуца яс нахъе ячи, росас цинги чӀужу рокъое йитӀи. Щай инсуе квешезе? ДандеккунгутӀи гьечӀо щибниги, инсуе бецӀизе. Цинги гьелдалъун абизе бокьараб жо буго, хириял диналъул вацал, политика батӀаго букӀине ккола, чӀужу батӀаго йикӀине ккола. Рукъ батӀаго букӀине ккола, политика батӀаго букӀине ккола. Нилъее гьеле гьединаб мисал лъун буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. БатӀияб жо буго чӀужу данде яхъун, жинде позиция ккун данде кӀалъалей йигонани. Гьеб жеги бичӀчӀула. ЮцӀцӀухӀун чӀарай лъади, щибниги жинца абуларей гӀицӀав инсуе бецӀизе. Яги инсуца яс нахъе ячуни щай, росасе бецӀизе, росасе квеш букӀине. Гьеб жо ккола зулму чӀужуялда, гьеб жо ккола зулму ясалда, ургъизе ккола гъобакӀалда. Жакъал политика буго, метерал политика лъугӀула. Дуца жаваб кьезе ккола гъолъадиялъул, щибниги гӀайиб гьечӀого гьабураб зулмуялъухъ. Дуца жаваб кьезе ккола мунго чӀаго вукӀаго, дуца бесдал гьабурал лъималазул. Цинги гьединлъидал нилъе раккараб мехалъ, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама тарихалде, гъосул гӀумруялде нилъеда батула, авараг гӀалайгьиссалату вассалам нилъеда лъалаха киназдасаго жиндие гьаб дуниялалъул проблема цӀикӀкӀарав чи вукӀана авараг гӀалайгьиссалату вассалам, умматалъулго ургъел тӀаде бегарав чи вукӀана авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьанисан мунафикъзаби, дорасан данде рагъулел тушбаби, дин тӀибитӀизаби, гьаб кинабго рагъал, гъазаватал бугонаниги, гъосул хӀакъалъулъ щиб абулеб бугеб? Гъосул лъадиялъ абулеб буго, радияллагьу гӀангьа: «Кана Расулуллагьи саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам иза хала фи байтигьи алянаннаси ва акраманнаси». Авараг вукӀанила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жив рукъалъул чагӀигун живго жиндаго хутӀараб мехалъ, рукъалъул агьлугун, рукъалъул руччабигун гӀадамазул бищунго тамахав. ГӀадамазул бищунгоги цинги гӀамал-тӀабигӀат берцинав вукӀанила гъов. Гьединго сираталъул, тарихалъул, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам гӀумру бицунел гӀалимзабаз хъвалеб буго: «Аннагьу саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам ядхулу байтагьу лайса гӀала аннагьул къаид авиз загӀим авил имам». Авараг гӀалайгьиссалату вассалам жиндир рокъове лъугьунеб мехалъ, рокъове лъугьунанила кинабго проблема къватӀибги тун. Жив тӀоцеве рокъове лъугьунанила авараг гӀадин гуро, имам гӀадин гуро, яги цо бодул цевехъан гӀадин гуро, бищун тӀоцеве рос гӀадин вачӀунанила гъов рокъове. «ЯгӀишу фи байтигьи ва магӀа агьлигьи завжан аввала». Гъос жиндир рукъалъул руччабигун цадахъ гӀумру тӀамулаанила тӀоцевесеб иргаялда рос гӀадин, авараг гӀадин гуро. Гьелцинги гьаб бакӀалда жакъад нилъее кӀудияб дарс буго нилъее. Нилъеца политика рокъобе бачунге, политика къватӀиб те. Аллагьас тавфикъ кьеги, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам гӀумруялдасан дарсалги росизе, гӀакълуги, цинги гӀелмуги бичӀчӀизе, хӀалтӀизабизе, сабруги гьабизе. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.